Anyi zehlang bekhyah atsa, Abüdongba Jisu Khrista-nü akang tsa ying dekhing, abi mübünung tsa thali tsa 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 khangtu jücho shulüm, akhoti ihsa lümdrümba, abi khyang du anengse ko athichi amüla jünung, hiba anyi zehlang, yutsirü khütoi, abi mübünung roko, khütoi müro chenge, palu kula, ako mükya müdümba bala, Tsingrangba yu khüdu nyinung shulüm dangkhidangnang ying yaro, nührü apüm yang mütozah, amüi salam, hirore, hiba anyi zehlang, Tsingrangba yu khüdu, Jakob-nü thracho akhi müya, arüh khüdu lanü, bekhyah khikya kyo ihsanü, yangchinung, ako hütsülanü amüwa ngunung, müküpnung. Jakob müya, arüh khüdu lanü, akhikya sha hita khichonung, James chapter 4, beginning from verse 1. Tsingrangba yula, hita yo lile. Nührü yola khata ko yabata hitoi hi khadenü chürorong. Arüh tsü nührü parü chah lede khatanü liba nührü mükya mürü lümlong khu rore. Nührünü mükyare ta müngure, hütsünü nührünü müpsehnung du chongchere. Nührünü khütang mükyare ta münguchere, hütsünü arühnü khatare ko yabatare. Nührünü khenyecho tsü müngure tunüo nührünü hütsü nengdang Tsingrangba te müchingre. Ko nührünü chinge müngure tunüo nührünü thingke tsü amütsa-i. Nührü parü künyang kashi nengdang nührünü chingre. Yuje mücho nyitsarüti, limih te shangrü thsaba tsü Tsingrangba münyerepü mümüdherüto. Sünü limih te shangrü thsanyero. Abinü apu jangjang Tsingrangba münyerü kangre. Amüsa yunü Tsingrangba-nü ihsa chah lisohba amünü tsü nü monü jing lilepü yoba tsü arahkheh mah. Tsingrangba yu, yuchirü alaa müwajüng. Hiba yulanü, ihsanü, bekhyah khikya kyo nyichonung müküpnung, dangkhidangnangre. Amüiba Uwa, bekhyah khikya nü yu khüdu nyichonung müküpde, along müzi apüm khyamüi bejüng, hiba yu yuchirü apümnü nü müwajüngba, nü khehla pehcho sürüching dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Ihsa apümnü müdhe atsiba bekhyah lanü dikeh limih apüm la Olympic Game khütang akoh ngu shajüro yale. Hiba Olympic Game la ihsa Indiarüsü chiya anyüuba la ngu khütang künyang ta ihsa India yangdiba Delhi la sü Manipur larü khüdunü iche kechi thimülitaba la anyüuba jingdang nguko, hütsüba nengdang künyangnü khyüchoko, arüh lilang Manipur lang Imphal chinü roko, Imphal la khütang künyang khyüchonü, Abüdongba Tsingrangba-nü jüba chiya atsauba bichi kohchehchoba ihsanü müdhe lile. Hiba totala kohchehba du tsü mah, tanye hila chiya adrong, tsi mahkhang lang kohro chiya atsa adrong nguko, ako hütsünü chünye tashi Indiarü mahkhang la ihsa North East, Manipurrü khütang künyang ta amüwanung la ro yale. Hisü thing müdhe chakhang lang limih la khata khüdu. Hiba iche kechi thimülitaba. Hi khata khüdue, abükyünü khütang müküp thingko ta anyüuba jingdang du nguko. Hütsü kyo adesü mütozah Olympic Game tsü shajü du shajü, tota du tota Indiarüsü. Chünye mii badminton la khütang totanü yale, kohnung mükohnung, kohcho mükohcho, ihsanü yusi aka yuchinung-e, hütsü kyo nohlüm baba baba adrong. Atota kho kho de yoro, hütsü khataba. Ihsa apümnü yuchi First World War hila, UK la, ihsanü müdhenü 1914 lanü dikeh 1919 tashi. First World War khütang khatako, ako hütsüla akohsha amüla shiroko. Hütsü du mah ta Second World War, UK ihsanü khiting khanglang 1939 lanü 1945 tashi Second World War khata amüla liko, ako hütsüla ihsa Indiarü mahkhang ihsa Nagarü mizinü akohsha amüla ade tashi Kohima yangdiba, hütsüba war la limihnü thi shüchichehchoba, hütsüba war la bomb yenzang ko thsalunü thi shüchicho alih thsangyangjücho khunü ade tashi amükoh nguchoba ihsa apümnü müdhe lile. Limih la liba mungchi war hi lede litu linung. Ako hita tu changka wünung. Ako limih nü ade tashi First World War ko Second World War münü chacheba tsü akosha tira tsatsa mütocho hütsünü münü chachehre. Ako hütsünü phamüling amüla hirochako ako hiba war chita tsü li tu lile. Ta shomülang hiba Bible la khüi Jakob müyü arüh khüdulanü ihsanü münga tashi la khijo wüde ade khüi khiko hila. Abüdongba Tsingrangba yula yoba tsü ihsa akang la khüta asang hi lete lile. Ako hütsü khunü World War mah. Apalang wüko chitaba mah ta ihsa kala amüko nguba, ihsa kala phamüling rosohba. Hütsü khu limih koshareba mah ta ihsa kukhi, ihsa akang la koshare, ihsa mülung la koshare. Hütsüko hiba akosha tsü mülinung shulüm. Tsunoronü kyataba mah, yuchinü kyataba mah, ta ayonglangnü, lasiking yonglangnü. Napi akang la, amülung kala, shangrü müyangrü kala, amüko nguba tsü, hiba khüta hi litu lirü tsachonü, hi kochehnung tsatale, ako hi apanü mah, ta nge sala, hi amünyi mütsingne, hiri apüm tsü, Khrista yola, aro tsako khütanung ko kochehnung, ako Tsingrangba yunü, ihsa te khütang tsitsa, Jakob nü, shomülang, tsachire. Hila, khode ihsanü, adikehlanü, khi würünang, Jakob müyü, arüh khüdulanü, thüre anyü, tashi tsü khi thing wükhanglang, yoro choroi, lang asang, ihsa akang la, lang asang khüta, ako yonü lile, ako diba la, khüdunü, khüdu te khüta choba, ichikala, khüta münü du mah ta, ipunü, ipu nyüm, mahkhang la ihsa parünü, ihsa parü nyüm, nü chang changnü, hiba khüta tsü, mükocheh ko tsehchoba, mükocheh choba, tu külüpcho, Bible la khütang tsitsa yo lile. Ichü bünye mükhya mürü, ichü bünye khenyecho, ichü bünye nü yangchicho, münguchehrebai. Nü licho i mülirübai, i licho nü mülirübai, khenyerübai, münguchehrebai, hütsüko hi nengdang. Nü pie, nü pirü, ihsa kala, ichikala, ako ipu akang la, khütaba, hitsü mükochehreba. World War mah norü, mahkhanglang, country khüdu khüdu, mahkhanglang, hila, state khüdu, state khüdu, khütaba, hi mah. Ta nge sala müling akang la ko ichikala hiba khüta münü ayonglangnü nümonü tsata phamüling hitsünü amüko ngusohrebai. Chenge hila ihsanü yukheti lümthingte atsiba bekhyah la Israelrüti ko Gaza la liba nyitsarüti khüta münü amüla chüro ko mongchi hütsüla ihsa akosha tu mümüto. Atsiba hapta chanyang shomang, Assamrü ko Mizoramrü kala, khüta münü amüla chüro, khürüla sako, shakhato, mütoko, gari sata pehchako, phamüling amüla mütoko, hütsüla, ihsa, Nagarü, mahkhang ichü bünye müze. Hütsüla pehchang ha, yoe khang. Ta nge hila, Jakob nü yoba tsüla, khüi khüta yola sü adesü ihsa parü kala, amütsauba liro, hi khunü, ihsa amüko nguro. Limih apüm kosha, limih apüm changkaba tsü pehchang, tatu ko yorüba mah. Ta hütsüla limih nguchi, hütsü apai. Ta nge nyümong mükhu amnala, ihsa ajingcho ngunung Khrista yola, künyang longpinü wünung pehchaba. Ihsa, nyüpa müipinü, yujeba akang cheh tsü, yangchinung müli, hiri apüm pehchaba, ichünü tu khenyero, ichünü tu tsataro, hütsü tu yangchirüba. Ako nü liba tsü, i khenyerü tsü, ako nü nguba tsü, i su ngunyerü tsü, hütsü mükap ichita de tsünü, amüko ngu nümonü tsatao tu, chüro perüba. Hütsüko ihsa kala, khüi khüta münü amütsa liro, sünüsü mümüthe, ta nge ayonglangnü, phamüling ninglang yangli mümüchehnung tsü liro, hi ako müsachehpeng, ako Tsingrangba yu tsünü, khütang tsitsa yo lile. Tunüo Abüdongba yula, yoba tsüla, nengsekhi tsi khüdu, sangreba sang, arüm khüdulanü khithing joba khang, amüi tsurüti, Tsingrangba tsurüti khüdula, akehtala linung tsü khüta atsa, ako khüta akünyangnung ko yo lile. Ta akehtala, amüitala linung pehchaba khanglang, ichita müsurüba, nümonü tsata müsurüba, Abüdongba Jisu Khrista nyüm müsurüba. Hütsünü amütsa adrong chüro sohre. Hütsünü Tsingrangba nyümnung tsü kangre. Hütsüko hiba, khüta münü ichikala liba, hi tsü. Khüdubinü pehchang, kocheng. Khrista te shangrü tsang. Ako Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yore. Ahi azengtachola, khode ihsanü khithing rünang, ahi azengtachola sü, hiba khüta münü tsü khütang liko. Abraham ko Lot nyü kala, arüh kulirü kala, khüta münü chürorü tsü, aphali anyü kala sü, müke mükhutanung tsü kangperü, ichitanung kangperü, atsüko, aphali te ai, iphali. Nüsünü khenyecho mütam khüdu throcheng, ije zanung adela, khüta münü chürorübai, ahi azengtachola. Ade ihsanü thali thingkhang David ko Absalom nyü kala sü, au atsurü nyü kala sü, müke mükhuta chüroba, atsuthre Absalom nü, au David ichi müsuchoba. Khüta mütsarü tsü au David ba, rangchirü chichoba. Khüta münü tsü tirale, Jisu mono thüre anyü tsü sü, arüh kala, Philip nü, lümba linung, Abüdongba Jisu Khrista nü nyitsarü hito yangtapnung yangchide, ite akhu, ite akhu, atsunung lango yangchijang hako yoba sü Jisu nü i amüyu tsao. Peter nü sü lümnung, parü Jisu yola du i akho norüchi, Jisu nü i du tsichirü tsü i avaba mara, lümba linung. Johan nü sü lümba linung, aya khüde, Jisu abi yola i du norüchirü tsao, i avabai. Mono thre anyaka la tsüsü, nü monü tsata, i atiuwe, i atungteu bai ba, i chitaba, lichoe, hütsü bekhanü, yutsirü ka la i chitaba, tsunorü binü mah ko, tange i chitaba hi khunü adrongbi amüko ngusohrü, adrongbi phamüling sohrü, hütsüko Jakob nü shomülang, yutsirü ka la hiba ayonglang i chitaba khu tsünü, amüko ngurü tsü chonü, amünyi kohchehnung tsü Khrista te aro du tsü, nüre nürürü ka la i chitaba, shutsa mükya mürü hi khyang tokoso, akho khütang tsitsa yo lile. Jakob bekha la sü, hi sü kho tsü, are arürü ka la, yutsirü yutsirürü ka la, i chitaba, nü monü tsataba, lichonü Jakob nü hiba watha hi, thachoe, akho khütang tsitsa adikehlang yonü lile. Nübi akang la, amülung akang la, hiba khüta münü ayonglang nü phamüling hiroba hi licho khunü ihsa bekhu müwacheba, nyümong mükhu amünyi shitaba tsü hi lile. Hütsüko i chaka la, hütsü i chita i chaka la, amüko ngusohba khu tsünü, anyüla, Abüdongba Jisu Khrista te mii khüta mününung atüza Abüdongba te mii arorüh kangnung tsü kangperübai. Ihnü i akang la, akhenyecho khüdu, müngu i phamülingrü, lümbanürü, akho lümthingrü, khüta khüdu. Nü liba tsü i münguchehrü tsü, hütsü nengdang lümthingnü khenyerü, nü monü tsarü, yupe charong tarü, anyü. Hütsüba, phamüling tsü yorü ta khonü, ihsa khyang mümüwajürü tsü, Tsingrangba te, nünü ihrü kukhi i akang khang la, mümüwajü ko lümthingba asang. Hiri khüta phamülingba tsünü, ihsa amüitsurü rako, adrongbi alimih la, amüko ngurü. Khrista nü la, hiba amüwanung tsü, ihsa khyang jünung shulüm yingyarü khali, ije benye nü, hiba amüwanung tsü, mükhechehnung tsü, ije benye selfish, müru tsü khunü, adrongbi atsanyang chürorü, ako hiba akang la, khüta tsü, lidu lire, hütsüko shomülang, limih te shangrü thsaba tsü, amütsa eko. Khode Bible la, limih ko yoro hi amünyi. Limih te shangrü thsaba tsü amütsa. Hütsüko limih te shangrü thsaba tsü shutsa mükya mürü nguchinungba. Shutsa mükya mürü, tu khenyero, tu yangchiro, hi khüta khüta ngubai, hi khebai, angucho apüm tsü, ije yodu tsanyeba, hi amütsa re. Hütsü tenü zaling, hi khütae, akang la. Hi khüta, hiba khüta tsü kohcheng. Hütsübadu Abüdongba Jisu Khrista yanglichichehnung eko. Ako hila Jakob nü khütang tsitsa yo lile. Khode ihsanü, akhi müya arüh thanye la khiding würünang, amünyi mütsing, te khütang, ako hütsü kohcheng. Hiri apüm kohchehnungba tsü achangka tsü, Jakob nü yoba tsü. Abüdongba Tsingrangba amünyi tsürong, ko Tsingrangba nü nührü amünyi tsüronung e, ko yo lile. Ihsanü hi kohchehnung abalang tu sü mühle, ta Abüdongba Jisu Khrista te aronü khütanung. Nü lümcho nü lümlong apüm Khrista khyang khakujechang. Abüdongba Jisu Khrista zehnü khütacho tunü amünyi tsü kohnung mahla. Hiba limih amünyi nü chingbeba. Adrongbi ihsa amüko ngusohre. Adrongbi phamüling sohre. Hiba phamüling apüm kohchehnung shulüm. Rong, shomülang, hiba anyi zelang, yutsirüti, ihsa khütoi liro. Abüdongba Jisu Khrista yola aronü, hiba amnüro tsü khüta la tsü yanung. Ako Abüdongba Jisu Khrista ningla ako nguba. Nyümong khüdu, ako kuthsi, amüla khecho. Abüdongba Tsingrangba yola künyangnü, longphinü libanung müküpnung ko. Hiba yu khüdu nü ihsa te changdare, khüdu nü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba nü la müwajang. Dangkhidangnangre. O amichahba, ihrü khümje chepung akohrü kang Tsingrang. Nyümong müko ihrü amüla khata du khata, ihrü amüla amüko ngurü khüdu lile, amüiba uwa shomülang dinü dikeh, ade dinü dikeh, hiba amnüro tsatsa, nü yola ronü khatanung ko amünyi kohchehnung, limih shutsa khyang mükohchehsohnung tange Khrista-nü cho liba, tase asi bichinü, amüwanung la nohlüm atsa kyo nü nengse wünung, nü sanji hejisohnung, nünü trong ko rükong. Khütoi nü yuchiko, yuchiba nü cho pehnungba mah, ta nguchi kang nü nguchinung, nünü arüh la siking la takeh hisohng. Nguchiti apüm tham ihrü adeza sho tside. Khrista achomang langnüba ihrü apüm te ze lingba, nü khehla piyo cho sure tase langnüba chingcho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen.